Thāda, iwui theikakhui kateokha sāsangngai jina. Arui ithum khararla lalao. Ithumwui inverter la down sāser kahaina. Chieina ithumwui inverter hi down sāhaoda, ina property hi ringkakhavai vang hi. Hi mangakakha, arama, thangwa maman, thangwa maman kha, kharewui thāda phasā lingla sākha. Theihairui lingwui, theihairui lingwui. Kha chiwui vang eina hi ina, iwui property wui changwui sāda haikahai. I hi Tangkhulnaona ili request kasā athishurda. Kharena. Ya, doctor. Tangkhulnao doctor amikuira, phaiwuira, ao, thāda akuiwuira katonga phaihaira. Kha. Ara, ithumwui shanaowui chotmeikapta, shanaowui kra shizanmeikap kaji, khikhala yana. Thākha nathumna khi ningchāngkhala, i khiwui doctor sāra kaji khala, training chi khiwui vang chomang khi ningkhala da kahāngna. Ya, vaishira. Jidai, athum min tuya na ke. Vaishira. Nana sex wui shong khavāna. Vai, sāda hi vaishung lo kuto. Ina vaishira ko, Tangkhul shanao hek shiman kai pam mena. I vāra. Ina sex wui shong mao. But mina Bible shong matra yang. Ini ngabak rip tra yang. Ara train chi maman, zat maman re gara. Zat da kaji, kaji vāshungni kar makathei ira. Ira mangai chi khai vāra che ya. Apam chi kri kuzani chi ira mate. Athumna vao lo ya ira thāda direct zat kairak da. Mama, mama, USA wui Chicago apam jata hai dia. Laibak shi ka jika, laibak shi ka jika, kaphā kare ira mathei lo. Makha iri mangshong khareri. Thāda shuishong, shuishong hi kaching rung kajin da. Thāda ina ishāvāri, ishāvāri manghan ka, pai nao jo. Thāda mang tharak hai maning hi jida. Kha thāda, nao dai thāda, na katā vāra kaji rumo. Kazing ngarai, ngajairi vāra kaji sā rumo. Ipana chi khi phap tara. Question sā pang chuan tre ba. Ara Chicago chi ba kya na. Chicago. Chui, Chicago wui, wuishong chi. Kaphung aden hi ta ta ta. Kaphung chi, kaphung chi mari kran hi ta ta. Wuishong hi. Wuishong, wuishong hi. Spoken da ang lei na. Khanao teora kaya. Spoken da ang lei na. Sex wui training chi chi kui. China re chi training chi makhui, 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 makhui. Ita e, ita e, yo. Khanang kazak ka ita ru ko, ita ru chi kantong mas. Ara training ko sarar. Ara hanumen. Tangkhulnao kutong ina. Ara. Mayarnao, shanaonao ina katong ri. Uhang hai. Sex wui maramli hithā ko. Mi kapā ka machum chi phaphapai ma ko. Ningli chipi masāpai ma ko. Shanaoli maningchāng phaphapai ma ko. Ina katong ungtam sāser rai vāra. Ingrao khui hen. Ara sex training chi vāko da ara i shimung lo. Ngarā khui khangai. Ara ngarā khui ko. Nao chi Brahman, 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 Brahman. Shanao, menao mazangraplo. Shanao tharuk. Six women. Avui nawui. Mangāli sum haibo. Chieina, thakha rā, kathāda sāvāshikra, nava, kathāda sāvāshikra, da, avui ni khangacham ne. Chieina, avui ni khang, sāda ini pira kha yang. Ana ini khang, sāda pāngkumra kha. My father is in that. Ara naorā mapharāsei, yang? Kha, ina nali kathāda akha hānghaowa, nawui khani khamayā na yo chiko. Tangkhul shākhawui shanao leida khalei hi. Ya, ni shanao rā, nana ngateida makhuilo. Kha, Tangkhul shākhawui shanao leida khalei hi. Nana woman wui chairman kasā mihaolu. Kha, hānghaoda, i arui arui. Tangkhul katonga, Naga katongawui woman chairman sāda lei. Thank you, thank you. Ringphālāk eina aja ishiwui da, ishiwui association wui eina mi paida rai theilaga. Ringphālāk eina aja hili Honchānpi, wedding flower da kathei. Yang, awui, ana earring sangda khalei hi, bazar la khuiwui ot maning ne. Taj Mahal, Taj Mahal li Shah Jahan longna, Naga kha athumna semi precious stone kharālaga semkahai chi khokhuilaga Tangkhulnaona jokhaoda. Chieina Tangkhulli shanao akhamang, thāda chok sākathei shanao akhamang kala, kayākha kaping khala da, ali va katongkhana ngaleili lamda zāpaimara jihaida, chieina haophokla chi mi pura wrong kahai ne. Da, thāda songailāka, mi kayākhana tharinda khaleili thāda, mi anao kayākhanala thāda ngacheeda khaleili thāda, nana kashong thāda khorchopli rāyong sangki thāda, mi anao. Maningkhangasarbing mang khorchopli hi. Yang, arui ojā Dominic nala thāda ngalā khuithathar sāhaoda, khareli him tamte. Ngalā khuithar sāhaoda apam chili vāyang jihaina, khareli makathethe tarākha thei hao. Chieina ara phap tāda mi pālaga poetry la pāngai pa. Thāda samla kakngai kak, necktie kahung sangam su. Au, i phukung pai teng teng le le le. Kha va, arui hi, arui poetry pāpam leite, ya. Kha va hiwui thili naona school fee thaorai ja map tirang jilo. Chili theira awui, Jenny ni mamla nong hili khangkai la hi. Chi suffering ne, then li mamla da. Cha chot da, chot ki jali kar ru jin ne. Hili thāda Tangkhulnaobing hi, hili arui khanuithot shokra da khalei. Kala shokhaiya, khararthot. Ya? Shokhaina thuma. Kha, lamlang ashi pharumwui khikha, ya? Ashiwui side da. Bus marālo, Old Road da. Chieina, gari bung tu de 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 pan kai no. Aja Ukhrul shong kaphao hi, lamlang kachong phao kasā sāsi je kharewui, Old Road li gari cha sāsi, ara, bai de. Ithum mathei lamthei va tu re ya. Ya. Khararnao kasā sālala, katom sāda rākazang kala nao, khanuithot chi shokda lei thei le, iya ringphāna. Chieina hithāda hāngsang ngai kachungkha lei. Kathāda atam mila arui hi i Yangbupi hantao ki de. Nato piao ki de la, i hantao ki de. Kathāla, thāda hi ina pamngaina thāda, ningphāna thāda, atam hi pung ya ila yang yang kila kathāda pamda lei ka. Vāki. Tangkhulnaobing ngahānthei, ngahānthei kaji mamla jang, akharilin hāngai dala. Tangkhulnaowui hospitality hi dei ne. Ajala hili ka jang ne. Thāda leishina tang hānmi theilaga chin i ringphāna. Chinin mamla, Tangkhulnaobing ya shongna zatlala thāda, shongfali le thāda, ngachir pamsāla thāda, ina kahāng shida, shida, ngachir chila. Ngahānmi thei chi. Miva thāda vaishida chihaoda laga Tangkhulnaobing khangachir thei thei la. Ngahānkhui chihaola ja, khangachir lei. Ta, athang hi kaina kashi hospitality kaina kari phana ja. Kachi, kachi sar lian da, da mamsen. Kachi sar lian da ja ta kai te. Kachi khring shimkhur athei sā japamda, a, chihaoda, kachi khring japam. A, da, kachi khring japam, ja. Japamlaga chiwui, thāda mi akha rākān chiva, thāda ana ngahānngai mi akha rākān ja. Ya, zaila. Mi kachi khring japamda lenda. Kachi ni ja. Laga mi akha rākān ja, phā zaila ja, ja. Chiva china mai ja. Khayān shaikhala da hāngsang, hoksang da, a, shaiphāra ko, a. Thāda, kachili chap kachupam sālala, break khuilaga mili ngahānmi shap. Lajila shaiphāra ko da hāngsang ni fura. Tangkhulnao hi kapai ni de ja. Kashai kashapli, thāda, Tangkhulnaoli kashai kashapli, pung palak tak lite, kashai kashap jiakha thāda, yangkalaga thāda, kachap kachā sāla, khayān shaikhala kachi chang han khui chao fra kachi chang. Thorta samphangla khayān shaikhala. Ya, ngachinla, phāzaila. Ithum greeting sing chila, ni ma ya. Atam chi samphang chida kazā khamang, kam ko, mangaila. Jaina dila je. Chiwui reaction hi shimkhurbinglila rāda lei, shimkhur shimkhurli rāda lei. Kayāng kharewui tui matui chi shimkhur shimkhurli effect sāda lei. Jiakha thāsā. Shimli ung jaina, han mashai, thāda, han mashaiphāthu, ya? Han mashaiphā matal mang shai, thina raha mang shai jiakha. Phātao sai, phātao sai. Kahorla mahongrok jin. Ija, timing li tao. Laga shaisānao, harsānao sāda ka, ung solo shim shira sāsa. Harsānao, khainao, shaisānao da shaika. Camera ngam long lo shi siya sa rung sai. Ara ithumwui mirinli thāda kashai kashakli job na lo khuilaga ithumwui. Thāda chi kashai kashakli kayākha importance mida leilei thāda. Thāda siyasa khuitāhaila chi thāda maphokhai de. Shai han shai khipā tamangli siyasa rungra. Kachi thā hi rāphokhaina. Thāda kazāt thāda kashi rāphokhaina. Kashak kashai ithumwui hili maningshar kha jang. Chiwui tungli langkasola chonchān kha. Thāda mathemlaga, masātheilaga sākharei jang. Awui ara akhurli, khikha masātheida akhurli vāhaisang kahai thāda pamda. Kha Delhili, Bombayli, Bombay kajiwui ala flight li tonglaga air hostess bing samphangda khaungwui mirin chi ala kahaona da tongngaina khi sāhaida ala. Thāda. A hi, awui capacity va train katong hila, saklai tongki rākahai da. Kathāda flight tongngai va katong mong ni sāngai va da ana. Tongkharar malei, kathāda tongkhalung khangaiwui ningmang ai da, ok chi awui ningrin kakhan. Yang, ticket bing, flight tongkahaiwui ticket bing thā hi kakhui. Yang, laga awui bag li flight tongkahaibing athumwui sticker bing, yang check in sā, chi khanā khui. Laga Mumbai va, Delhi va eina a hi flight tongla, ungkahai mong eina ungda kahai. Aram shok ungda pali va. Dor tak pai di chol asa. Aeroplane na matong, na matongla. Kha ara awui bag li thangda khalei sticker bing jang. Kala awui ticket bing hi thāsinglaga. Flight tonghaida a hi malākha eina sā stress sālaga thāda aramnaobing chili. Ai, akhui zālala da. Hithāda thuikhui kaka jiya. Yup kaji kharjan sā sāra mala. Yup kaji apai lok ngai jiya. Tangmana da hāngser kahai. Laga aramnaobing china. Thāda themkhung langla na va. Flight li tongwui jilaga ja. Bag li mao hek hazang de. Chieina thāda kathumrada sālaga upai maleimada thāda unghāngshok haida chi. Tangkhamangli familiar sāhaida, hi ina kathei apamna, hi ina theikhamsui mina. Kachiwui langkaso, ningkazang danger lei jida. Miva hi kitchen shong zanglaga thāda, ngayā shong chi thāda zang, kitchen shong ot khuida zang chi. Thāda ot khuida thāda zang chiva. Kitchen zangpaingai kajila light pik da mitkahai. Chieina kitchen chi ashi kitchen sāhaowa. Chieina kitchen li khi da, thāda light masinglila, khongmang railila thāda. Kitchen chi ana familiar sāhaoda, khamam zanglaga thāda, oida laga. Ashiwui, mei khat hai khavai apong, khikha kapingla thāda, phaning sāda khalei ningli, chieina, pailāk eina, ina phākhuihaora da, thāda khamam zanglaga thāda zang. Pak! Da chi khamphida chao. Hila pa pak da khamphida. Tangkhamangda. Masi da paishok haina kya. Khongnainaobing thaklu makaphā leira ni. Thaklu zara zang jene. Khongnainaobing khikha pili. Hey, mayangshok, mayangshok, thāthāpai mako. Khuimarei khuilaga phithātai lagi. Ni ringkhan ko. Ara ngayā shong chi. Torchlight khuiphunglaga thāda kasai kazang kya. Kasai kazang kya. Yorpāk thingli zangnai ko. Yorpākli zangnai kya, awui thingpa china. Pak! Chieina ina hāngkahai pāna, thāda ichichāwui chang, mimangli phen, kha ichichāwui action china thāda reaction rai kaji chila, ithum katheiphai ya. Hāngngailei kyo kaya chi, kathālala ithum hi function, khi athima kavā chingli sāhaokida, chi mathang mathang zatda zatni share.